अरे हे ललका बहिनी, हे गोड़ धरत हई हो। तू तो घाम वाम लियतिया, कहे रही जौन है घसिया के चलबे, और घसिया के चलती ना है। देखतिया है, हम अपन खाची वाची लेके आइ गए। आवा चला चली घासी का। हाँ, फिर आयु जाना नहीं, जौन है गोरुअन का बड़ी बेर होइ जात है बहिनी, फिर सजहन से सीत लगे लागत है। आवा हो। हाँ, हाँ बहिनी दखिनहा, बनी रहा, भगवान बनाए रहा बहिनी, तहार सुहाग अमर रहा, दूधो नहा, पूतो फला। आइ गएन बहिनी, आइ गएन, हमहू चलबे घसिया का, आइ गएन। हे भैया, ले लो मछरी, ताजा ताजा जिंदा मछरी। हे भैया बाबू, ले लो मछरी, तल के खाओ, भूनो मछरी। हे भैया बाबू, 100 रुपया किलो मछरी, ले लो ताजा ताजा मछरी। हे भैया बाबू, ले लो मछरी, इतना सस्ता कहीं न मिलता। हे भैया बाबू, ले लो मछरी। द्वारे द्वारे पे आई मछरी। हे भैया बाबू, ले लो मछरी, खाओ संडे, मनाओ अंडे। हे भैया बाबू, ले लो मछरी, ताजा ताजा सस्ता मछरी। हे भैया बाबू, ले लो मछरी। अरे हो ललका, काहे हुक्का अस मुहा बाए है बहिनी? अरे बहिनी, हम नहाए आई ही हो, मोटका जिज्जी के गंधात नाही है। टटियाहिन टटियाहिन जैसे देखियो नहीं सलवा पे, मोटका जिज्जी जैसे गंधात नहीं, एकदम गुहाइन गुहाइन, बिसाइन बिसाइन। हम नहाए आई ही हो। अरे दखिनहा, हम गंधिया के मारा ना करत ही यस मुहा। अरे ये अपने पिछवा देखा, जैसे हमका लागत है मोटका जिज्जी मछरी बेचे आवत यहाँ। वनही नाय वजिया लागत यहाँ, धोतियो वनही खान लागत यहाँ। अरे हाँ तौ, हाँ तौ ललका जिज्जी, एकदम फुरै कहत यहाँ, एकदम फुरै फुरै, एकदम सही मुचकै। ई तौ हुए न हुए अपन मोटकै जिज्जी हुए। चला पूछा जाए भैया। अरे राम राम, दयु के मर्जी, राम के कुआ। बतावा ले, ये मानुष तन पाई के, अब बतावा ये कवन कवन करम नाही कर दिया। कहिया से ये मछरी बेचै लागी? हे भैया बाबू, ले लो मछरी, ताजा ताजा जिंदा मछरी, सस्ता सस्ता कहीं न मिलता। हे भैया बाबू, ले लो मछरी, इतना सस्ता कहीं न मिलता। हे भैया बाबू, ले लो मछरी, खाओ मछरी, बनाओ मछरी। हे भैया बाबू, बनाओ भुजिया। हे भैया बाबू, तल के खाओ। हे भैया बाबू, द्वारे पे आई मछरी, ले लो ताजा ताजा मछरी। देखत यहाँ जिज्जी, कस गौनई गाय गाय बेचत यहाँ, कहत यहाँ इतना सस्ता कहीं न मिलता। चला इनसे पूछी कै रुपया किलो है। हाँ हाँ हो दखिनहा, फुरै कहत यहाँ, चला इनसे पूछा जाए। अरे जिज्जी, ई कहिया से नवा बिजनेस खोल दिहु? कहिया से मछरी मछरी बेचै लागी? अरे बहिनी, का करी हो ललका, अबकी हमरे बनवरिया ना, वही गड़हवम पछोरवा जियाए रहा मछरी, कुछ 100-200 मछरी लाग डाय रही रहा बहिनी। आओ बहिनी, जानत यहाँ, जानवरवन से बच गए, बड़ाई लवन से बहिनी, और मछरिया खूब परी है, इतना परी है गड़हवम, का बताई बहिनी। तो आज हमरे बनवरिया दहिजरक पुतवा मछरिया मारे रहा। मारे रहा तो बहिनी 2-3-4 किलो धै देहन घरे, हम कहन आपन बनाउब खाब बहिनी, 2-3 दिन चले वले। और एक टोकरी बहिनी बची रही तो हम कहन लावा एका बेची आई, जवन है जौने कुछ बहिनी बिकी जाए। हाँ हाँ जिज्जी, सही कहतिया, लेकिन ई बतावत कहा मछरिया कै रुपया किलो है? गावत तो है इतना सस्ता सस्ता मछरी। हे बहिनी, हमार मछरिया बहुत महंगी ना है ना, हमार मछरिया है बहिनी 100 रुपया किलो। अरे या मोरे माई, भक तू बहिनी हो दखिनहा, इतनी महंग मछरी के ले, कहत यहाँ 100 रुपया किलो। हियाँ देखत यहाँ बहिनी, तेल उल जौन है कितना महंगा है, 200 रुपया किलो तेल, 100 रुपया किलो मछरी। और बहिनी 500 रुपया खर्च करे बहिनी तो मछरी खाए बहिनी, भवानी परा जाए, फूंका लागे। हे अम्मा, हे हमरी ताई मछरी लाई दिया, मछरी खावे बहुत दिन होइ गवा अम्मा। पप्पा लाए नाही, हमार मछरी खाए के मन कहत है अम्मा। बड़की माई बेचे आई है, 1 किलो लाई दियो अम्मा। अरे नाही बिटिया, हम ना ले पौबे, देखत यहाँ अबही ये महीना बड़ी खर्चा है, इतना पैसा नाही ना। हे अम्मा, ए तू लाई दिया। देखा जाना चिंकिया के अम्मा, मछरी ताई चिंकिया का त्याग रो के अम्मा लाई लइए तो हमका चिढ़ाए। उ मछरिया देखाए देखाए खाए, हमार जियरा जिभिया ललचियाए, हमरे रलिया चुए अम्मा। अच्छा ठीक है बेटवा, जो कहा तहा करे थऊ तो खरीद दिए थई। चला 1 किलो दे दिया हो बहिनी मोटका जिज्जी, हैं लेनी। और का बताई, लड़कन के जाती और जिउ कचाई जात है। जात रहन घासी के, अहुए लाग का। हाँ हो, फुरे कहती है ललका, घासी के निकरी रहन, ये मोटकौ जिज्जी आए के जौन है, यही मा अउर आगी लगाई। अच्छा तो फिर लेत हुआ लिया दखिनहा, हाँ, अ नाहीं त हम ललका दे के भाई, हम आगे बढ़ी, हम जाई। हमका औरो दूसरे गाँव देखे का है बहिनी, दूसरो दुआर, जानियो। आ दुआरे दुआरे जो लाए के बेचत ही तो तुका महंग लागत है बहिनी, तो एसे ज्यादा सस्ता हम ना दे पउबे। अरे जिज्जी, सखी के बात यह, साथे रहा जात है तो कुछ तो सस्ता कइ दिए के चाही। 50 रुपया किलो दे देतू जिज्जी, तो हमहू ले ली 2-3 किलो। हमार चिंकिया कहत रही। हे बहिनी, 50 रुपया किलो ना दे पउबे हो। मारे के मेहनत हमरे बनवरिया के हेवाए रही दहिजरवा जानी बहिनी, हमहू गाँव गाँव लइके, नान भरे के बिटिया कोयली के लइके बेचत ही बहिनी। अयहो बहुत मेहनत कराए बा मछरी मारे में। कही अम्मा, जो पैसा पायु त हमरी ताई अम्मा एक ठो सूट खरीद दियो। मार बहिनी, जाड़े में ऐसे टहरा करत ही बहिनी, और जो बहिनी ऐसे हम सस्ता सस्ता फेंक देबे बहिनी, त बहिनी जा दू ठो गदहरा बहिनी कहाँ से जियउबे? हे अम्मा, ए लाई दियो हमरी ताई मछरी, नाई त अम्मा हमका कोयलवा चिढ़ाए करे थवा अम्मा, उ खाए ललचियाए के। हमारे मम्मी लिया थी मछरी, हमारे मम्मी बनई है मछरी। मछरी के भुजिया हमरे घरे बनी, ताजा ताजा मछरी हम खाबे। तू देख के चिंकी ललचियाहू, तोहरे मुँह में पनिया आए। हमारे मम्मी लिया थी मछरी, तोहरे मम्मी नाही लेती। ओए ओए, पुई पुई। हे अम्मा, देखा हमका चिढ़ावत है। अम्मा अम्मा अम्मा, तू लिया। अच्छा, भोखरा ना यही चौरा बस्ता पे, हियाँ और मनई इतनी आवत जात है। हैं, लेनी मारत यहाँ, नाक काट के धई देती यहाँ। ए गदहरे और जौन है जीव के काल होई जात है। हैं, जीव बियाइ जात है इनसे सबसे। और लावा दे दिया मोटका जिज्जी, उतारा झगो अफिन। हैं, 2-4 किलो दे दिया। अरे जिज्जी, तहार मछरिया तो बड़ी सुंदर है, मोटी मोटी है। और का, मछरिया हमार बहुत नीक परी है, मोटी मोटी, अबकी बहुत सुंदर मछरी परी है। तबे तो कहत ही बहिनी, "हे भैया बाबू, ले लो मछरी, जिंदा जिंदा ले लो मछरी, ताजा ताजा ले लो मछरी, बनाओ संडे, खाओ वनडे। हे भैया बाबू, ले लो मछरी, इतना सस्ता कहीं न मिलता। हे भैया बाबू, ले लो मछरी, 100 रुपया किलो मछरी। हे भैया बाबू, ले लो मछरी।" लावा जिज्जी, फिर 3 किलो हमहू के दे दिया जानी। 3 किलो हमका दे दे, 2 किलो उनका दखिनहउ के दे दिया। बस तहार पूर होई जाए जिज्जी, तुका दूर जाए न पड़े। हाँ हाँ हो, सही कहती है। लावा फिर दे दिया बहिनी। एह टोकरिया ले आवा अपन, हम बहिनी उल्टी दी जानियो, अपन ले लिया जानियो दोनों जनी। हाँ तो।